Chapter ma 29. Nyo gima ama ila timo ri jo, ni inuli jo, ni jo nyal riro bong an i och pa Javas: limi adof achiel mathin, kod chwip ariyo mongo gi ywet, kod mugat ma ko kuot, kod kwam ma ko kuot moluk gi tum, kod mugal ma ko kuot moyut gi tum. Wuok i moko mokaw ama ila timo gime je. Nyo ila ketho gime je i tesh achiel, bende ila kelo gime je i tesh, gi adof kod gi chwip ariyo. Nyo Aron kod wuod pere ila kelo jo bong i thigo pa kanyur pa chich, bende ila luoko jo gi pi. Bende ila limo nanda, nyo ikethi jum kuom Aron, kod kuom nanda, kod kuom, kod um kor, bende ila twelo go gi ng'wek twel pa kum. Bende ila ketho jong kuom wiye pere, bende ila ketho iw manol kuom jong. Bende ila limo tum ma iyuto gine, nyo ikonji tum no kuom wiye pere, nyo iyuti go. Bende ila kelo wuod pere, nyo ikethi jum kuom jo. Bende ila twelo jo gi twel, Aron kod wuod pere, bende ila ketho dhunga kuom jo. Nyo och pa Javas la bedo apa jo, ro tut ma kirumi. Bende ila luono Aron kod wuod pere. Bende ila yobo okel adof i wang kanyur pa chich. Nyo Aron kod wuod pere jo la ketho ching pa jo kuom wiye pa adof. Nyo ila neko adof no i wang Jat, kuom thigo pa kanyur pa chich. Bende ila limo remo moro pa adof no, nyo ikethi remo no kuom log pa kamim gi luel perin. Bende ila oyo remo je bong i yu thenge, i biny pa kamim. Bende ila limo tam je ma umo i yu iye, kod gum matie i malo pa liyit, kod yiyit ariyo, kod tam matie kuom yiyit no, nyo iwang'i gime je kuom kamim. To reng pa adof kod rum mere, kod thog mere, ama ila wang'o gi mach i woko pa bel. Gino amobedo amia pa nis. Ila bende limo chwip achiel, nyo Aron kod wuod pere jo la ketho ching pa jo kuom wiye pa chwip no. Nyo ila neko chwip no. Bende ila limo remo moro mere, nyo igili remo no isuor kuom kamim. Bende ila ng'ado chwip no i didich. Bende ila luoko i yu iye mere, kod tiende mere, nyo ikethi tiende no gi didich mere, kod gi wiye mere. Nyo ila wang'o chwip je gi pi kuom kamim. Gime amobedo amia mowang' bong Jat, obedo dog mamit, amia motim gi mach bong Jat. Bende ila limo chwip man, nyo Aron kod wuod pere jo la ketho ching pa jo kuom wiye pa chwip no. Onyo ila neko chwip no. Bende ila limo remo moro mere, nyo ikethi remo no kuom mol pa ithe matie i ching acham pa Aron, kod kuom mol pa ithe matie i ching acham pa wuod pere, kod kuom lwen matie i ching acham pa jo, kod kuom tiend pa liend pa jo matie i ching acham. Bende ila gilo remo no kuom kamim isuor. Bende ila limo remo moro matie kuom kamim, kod wuok i tum ma iyuto gine, nyo igili remo no kuom Aron, kod kuom nanda pere, kod kuom wuod pere, kod kuom nanda pa wuod pere gi go. Nyo go la limo nul, kod nanda pere, kod wuod pere, kod nanda pa wuod pere matie gi go. Bende ila limo wuok i chwip no tam kod modet, kod tam ma umo i yu iye, kod gum matie i malo pa liyit, kod yiyit ariyo, kod tam matie kuom yiyit no, kod ech matie i ching acham. Ropir meno amobedo chwip pa luono. Kod fach mugat achiel, kod kwam achiel pa mugat motum, kod wugat achiel wuok i tesh ma nigi mugat ma ko kuot matie i wang' Jat. Nyo ila ketho gime je i ching pa Aron, kod i ching pa wuod pere, bende ila lodho gime je, obedi amia pa lodho i wang' Jat. Nyo ila limo gime je wuok i ching pa jo, bende ila wang'o gime je kuom kamim ro amia mowang', ro dog mamit i wang' Jat, mobedo amia motim gi mach bong Jat. Bende ila limo thundho pa chwip ma Aron otieko luono, nyo ilodhi thundho no obedi amia pa lodh i wang' Jat. Nyo gime ama la bedo thin perin. Bende ila ronyo thundho pa amia pa lodh, kod ech pa amia pa dwen ma otiek lodho, bende ma otiek dweno malo, wuok i chwip pa luon, wuon wuok i gino mobedo apa Aron, kod wuok i gino mobedo apa wuod pere. Nyo gime la bedo apa Aron kod wuod pere, obedo tut ma saa je wuok i nyithindho ma Israel, ropir obedo amia pa dwen. Bende la bedo amia pa dwen wuok i nyithindho ma Israel, wuok i zik pa amia pa siem pa jo, wuon amia pa dwen pa jo bong Jat. Bende nanda pa Aron manol la bedo apa wuod pere sano go tieko tho, ni owut jo iye, bende ni oluon jo iye. Nyo wuod no mobedo Javas i ka chuth go la ruko nanda no ndelo abiriyo, sano go bino iye i kanyur pa chich ni olimi riur i ka manol. Bende ila limo chwip pa luon, nyo iwali reng mere i ka manol. Nyo Aron kod wuod pere jo la chamo reng pa chwip kod mugat matie i tesh, i chegini thigo pa kanyur pa chich. Bende jo la chamo gino ma otim owo gine, ni jolimi luon bende ni joronyi jo. To jager ki la chamo gino ropir obedo gima nol. Nyo ka nitie gimoro je wuok i reng moluon, kosa wuok i mugat modong tundo i odikini, onyo ila wang'o gimodong gi mach. Ongo chamo gino ropir obedo gima nol. Nyo ama paka ila timo bong Aron kod bong wuod pere sano iluo kis gimoro je ma atieko tito rin, i ndelo abiriyo ila luono jo. Bende ila mimo kis ndelo adof achiel obedi amia pa nis ro sudh. Bende ila lonyo kamim, sano itieko timo sudh ri kamim, bende sano itieko yuto kamim, ni ironyi kamim. I ndelo abiriyo ila timo sudh ri kamim kod ronyo kamim. Bende la bedo kamim manol swa. Kis gimoro je mageyo kamim ripo bedo gima nol. Pama me a gima ila mimo kuom kamim: nyarombo ariyo ma oro marapena, kis ndelo ila mimo imiu. Ila mimo nyarombo achiel i odikini, nyo nyarombo man ila mimo i othieno. Nyo gi nyarombo achiel ila mimo teng ni 10 pa moko mogur gi thim mobedo ni 4 pa an achiel wuok i tum mogoi, kod thim mobedo ni 4 pa an achiel wuok i meflo, amia mimadho. Nyo nyarombo man ila mimo i othieno. Bende ila timo nyarombo no paka amia pa ring'o ma odikini, kod paka amia mimadho mere, ro dog mamit, amia motim gi mach bong Jat. Me ama la bedo amia mowang' imed i jirime mowin i thigo pa kanyur pa chich i wang' Jat, i kama ala romo win ni alowi kenyo bong in. Bende kenyo ama ala romo gi nyithindho ma Israel, bende kanyur la limo rony wuok i ol paran. Bende ala ronyo kanyur pa chich kod kamim. Ala ronyo bende ama Aron kod wuod pere ni joriri bong an i och pa Javas. Bende ala bedo i dier nyithindho ma Israel, bende ala bedo Were pa jo. Nyo jo la ng'eyo ni abedo Jat Were pa jo mokelo jo woko wuok i lowo ma Egypt ni anyal bedo i dier jo. Abedo Jat Were pa jo.